जोहार जम्मो संगी बगारिन, घोखदन का नीम दौ रअदर होते। ओन्टा खीरी ओन्द्रकादन नम्है मझी नू, आ खीरिन बढ़िया से मेना, और ई खीरी करे एन्द्रा सिखरआ गे ख़क्खरी, अदिन भी फिर कमेंट नना की तेंगके, है मला। तो खीरिन ओरे नन्दन, ओन्टा लुरकुड़िया रहचा। आ लुरकुड़िया नू ओन सुड्डी, मने 100 ख़द्दर टूड़ा बचआ लगियर। तो ओन उल्ला एन्देर मंजा मला, ओन्टा असन आलस बरचस, दकी आ आलस गे, ओन्टा ख़द्दस गे मला पाँच गो ओय, मने गाय ओन्द्रआ के चिच्चस, है मला। पाँच गो गाय ओन्द्रआ के चिच्चस और बाचस, कोंदा इदिन इन्ना ती निम्है गाय मंजा केरा। बस ओन्टा ख़द्दस केरस, दकी तंग्है मास्टरसिन तिंगियस कि मास्टर साहेब, एरा नी, नम्है लुरकुड़िया नू ओन्टा आलस बरचस दकी पाँच गो गाय चिच्चस नमा गे। नमा गे। हने मास्टर बाचस कि बहुत बढ़िया बात रई, ई तो अके दौ रई और खुशी की बात है कि नाम इन्ना ती गाय उइयोत और अदी की दूधी गुट्ठी ओनोत, तो नमा गे बहुत फायदा मनो कालो। तो आस बढ़िया बाचस, बस फिर ख़द्दस भी बढ़िया से होचस और बढ़िया सेवा सुसुर नना हेलरस और बढ़िया से गाय दूधी चिआ लगिया, अदिन ओना लगियर लुरकुड़िया ता ख़द्दर और होरमर एकदम मस्त रआ लगियर ओनर की। तो फिर एन्नेम चलरते रहचा, उल्ला कटआ लगिया बहुत बढ़िया धीरे धीरे। और फिर जोक उल्ला मंजा मला, मने 5 बछर, 5 साल कटिया केरा, तब एन्देर मंजा, एका आलस चिच्चका रहचस मला ओय, आ आलस दिम बरचस लुरकुड़िया नू, और बआ लगदस कि ए निंगा गे एवंदा भी ओय चिच्चका रहचकन, अबड़ा हुरमिन चिच्चा एंगा गे, और इदी करे बडरकी गुट्ठी रओ ती, अबड़न भी हुरमिन एंगा चिच्चा ओय। बस असन ख़द्दस केरस मास्टरस गुसन, और मास्टरसे तेंगदस कि सर, सर, एरा नी, ओय चिच्चका रहचस मला, आ ओय ने चिच्चकी रहचस, आस हुरमी ओयन बरचस दकी नेआ हेलरदस और ले होचस आस। बस मास्टर बाचस कि ई बात हूँ ठीक रई। हने ख़द्दस बाचस कि हाँ सर, एकासे ठीक रई सर, अब नमा गे हने दूधी गुट्ठी एकासे ओनोत सर, ई तो बहुत खराब मंजा केरा सर, गड़बड़ मंजा केरा, एन्ने बारे के बाचस। हने मास्टरस तिंगियस आसिन कि एरा, जब ओय रहचा तो निंगा गे गोबारी गुट्ठी साफ नन्ना पड़ारआ लगिया खूब धरी, लेकिन अब ओय चइल केरा, तो अब निंगा गे गोबारी गुट्ठी साफ नन्ना मल पड़ारो। अब नीन बिंदास और बढ़िया से टूड़ा बचआ सकदय। हने ख़द्दस बाचस, अरे हाँ सर, इदिन गा मानिम बाचकय। तो ई खीरी इसन मनी और इसन मुंजरी कले। ई खीरी करे नमा गे एन्द्रा सीख ख़क्खरी संगी बगारो। ई खीरी करे नमा गे इदिम सीख ख़क्खरी का नम्है जिनगी नू एन्नेम उतार चढ़ाव मनते रहत रई। कभी चइल बरी तो कभी चइल काली, कभी चइल बरी तो कभी चइल काली, एन्ने मनते रहत रई नम्है लाइफ नू। तो इदी करे नमा गे इदिम सीखना चाही का नम्है जिनगी नू उतार चढ़ाव मनते रओ। नम्है गुसन कभी बरो तो अदी गही फायदा उठवाना रई, बढ़िया से जे भी मनो मनाउंगे अदी करे लाभ उठवा, और चइल कालो तो भी पछतारना मल्ला, तो भी निमक बना रई कि बढ़िया रई। एरा हर एक चीज गही 100 परसेन्ट अदी गही बढ़िया रहत रई, तो 100 परसेन्ट अदी गही खराब भी रहत रई। KTM बहुत बढ़िया रई, KTM करे राँची काले तो 1 घंटा नू अंड़से काले, लेकिन KTM करे एक्सीडेंट मंजा तो डायरेक्ट मइय्याँ भर से काले। है मला, मने जय बग्गे अदी गही पॉजिटिव रई, आ बग्गे अदी गही नेगेटिव भी रई, जस्ट सेम टु सेम। मोबाइल बहुत बढ़िया रई, मोबाइल करे टूड़ा बचार के आलर कोहाँ आल बना काला हेलरनर, लेकिन बिगड़ारू आलर मोबाइल करे दिम नन्ना नन्ना किसिम गही वीडियो एरा एरा बिगड़ारआ हेलरनर। है मला, तो हुरमी गही जय बग्गे बढ़िया रई, अदी गही आ बग्गे खराब भी चीज रई। तो एन्ने सन्नी कुना खीरी तेंगर के नम्है मझी नू मैसेज चिआ बेद्दलकन, नम्है जिनगी नू उतार चढ़ाव मनते रहत रई, तो इदिन नमा गे झेलआ गे तैयार रहना चाही। तो खीरी एकासे लगिया कमेंट नना की लास्ट नू तेंगके। खीरिन इसन मुंजदन, जम्मोरिन ओंगोन जोहार, अरा धाइन।